San Blas Atempa Lulaa, guidxi huiꞌni sicarú, qué zioꞌ diꞌ stubi casi laa. Ra gule binigola, qué nidxibi bicaꞌ lú, ne gulee lii de Guizii. San Blas Atempa Lulaa, guidxi huiꞌni xtiꞌ Diuxi, zé dxi ma ziroꞌbaꞌ. Xiꞌniluꞌ nga Santa Rosa de Lima, Yuteꞌ, Guixiroo, Nisa Rindani, Puente Madera ne Ranchu Llano, ra noꞌ nguioꞌ runi dxiꞌñaꞌ lu layú, ne gunaa rigapa gueta dxaa, gueta suquii ne gueta suquina gudxindaa. San Blas Atempa Lulaa, guidxi huiꞌni ra rale gubidxa, ra riasa binni telayú, ma zindaꞌga xubaꞌ, ma ziutoꞌga ne ma zisiiga luguiaa. Ra noꞌ badu dxaꞌpa rutieꞌ lu bidaꞌniꞌ, muxe ni runi chaꞌhuiꞌ ra raca dxiꞌñaꞌ. Xcuidi ne binigola rizaruꞌga xie ñeꞌega, guiráꞌ xixega riníꞌga diidxazá. San Blas Atempa Lulaa, qué zioꞌ diꞌ stubi casi laa. Dxi 2 lu beeu Rosario, 1868, biꞌniꞌ Félix Díaz, xaique Lulaa, guidxi runi ni naa. San Blas Atempa, Oaxaca, pueblo hermoso, sin igual, donde nacieron los abuelos valientes que te independizaron de Tehuantepec. San Blas Atempa, Oaxaca, pueblo de Dios, cada día más grande. Tus agencias son Santa Rosa de Lima, Tierra Blanca, Monte Grande, Nisa Rindani, Puente Madera y Rancho Llano, donde hay hombres que trabajan la tierra, mujeres que elaboran tortillas calientes, totopo y comiscalito. San Blas Atempa, Oaxaca, pueblo donde nace el sol, donde la gente madruga para moler su maíz. Venden y compran en sus mercados, muchachas que hacen el bordado, homosexuales que adornan las enramadas, niños y abuelos que caminan descalzos, todos hablan su lengua materna, el zapoteco. San Blas Atempa, Oaxaca, no habrá otro como tú. El día 2 de octubre de 1868, el gobernador de Oaxaca, Félix Díaz, te brindó el decreto como pueblo libre y soberano.